Snăn dôk hĭn kâo ăt ƀuh bi mni lač jăk Aê Diê. Lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê, găp ƀuôn anak čư̆ čhiăng Dêga drei. Drei hlăm phung đăo kơ Krist. Đăo Aê Diê tlâo čô yang, Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, Aê Diê Yang Mngăt Jăk, tlâo čô yang jing sa. Drei mni lač jăk Aê Diê, tui si klei ñu blŭ, Aê Diê jing klei knhâo. Aê Diê jing klei knhăk. Hdruôm hră klei Aê Diê blŭ jing atŭ. Snăn drei mă hdruôm hră klei Aê Diê blŭ jing phŭn kơ klei hdĭp drei. Hdruôm hră klei Aê Diê blŭ jing klei ktang. Hdruôm hră klei Aê Diê blŭ jing klei êngiê. Hlei pô knang kơ mnuih, Aê Diê kâo srăng tăm pah kơ ñu. Ai tiê ñu klah đuĕ leh mơ̆ng Yêhôwa. Yơh mă. Hlei pô knang kơ mnuih, Aê Diê lač, kâo tăm pah hĕ. Yêrêmi kdrêč 17, êlan 5. Ơ jih jang phung drei, anak čư̆ čhiăng Dêga. Drei ăt dôk hnĭn klei čŏng, klei ăl, klei nač. Drei dôk knang pô anei pô dih, lăn ala. Klei Aê Diê blŭ ñu lač leh Êphêsô. Yang jhat dôk hlăm dê, mtao kiă kriê dôk hlăm đa. Snăn drei nao tơ phŭn. Klei phŭn, Aê Diê pô phŭn. Pô hrih mjing tŭ mlan yang hruê mnuih kmŭn hlŏng dơ̆ng lăn ala anei. Anăn drei nao tơ phŭn ur ao krao kơ ur, leh anăn čuôn ƀŭt kmhal klei soh. Tui si ñu blŭ leh, tơdah hlei pô kmhal klei soh, hưn klei soh ñu, leh wah lač kâo srăng mâo klei pap brei klei soh. 1 Yôhan kdrêč 1, êlan 9. Ñu blŭ anăn. Hŏng klei kkuh, hŏng klei krao, hŏng klei ai tiê mta. Mâo klei bi khăp. Klei khăp, leh anăn mâo klei ngŭm. Klei bi kah mbha, klei čŏng ăl, klei nač, bruă mơ̆ng yang jhat. Klei hing ang drei pô, mđĭ drei pô, bruă mơ̆ng yang jhat. Dôk hlăm ai tiê drei. Drei dôk hdĭp, lăn ala anei knŏng jih mă bhiâo, mâo si ôh. Arăng hĭn yang jhat ngă găp djuê drei, anak čư̆ čhiăng Dêga drei. Čăm ping hnei nua, krư̆ kđăl, im ji. Lu čô êbâo êbâo čô, mâo biă. Dah drei, amâo mâo ya yuôm drei čiăng đăo Aê Diê. Aê Diê lač klei Aê Diê blŭ jing klei ktang. Yang Mngăt Jăk ñu srăng mă bruă. Gai ai tiê mnuih tơdah drei knang kơ Aê Diê. Đăm knang kơ mtao kiă kriê. Đăm knang kơ mnuih ôh, mnuih ñu amâo mâo dưi. Drei knang kơ Aê Diê, Aê Diê yơh gai mnuih. Msĕ si anei arăng hĭn. Trong không gian thiên đàng, ñu pia, Đức Chúa Trời đang nhìn chúng ta. Đang nhìn chúng ta. Để xem là đang thăm dò trong lòng của chúng ta như thế nào, chúng ta có ăn năn hối cải hay không. Tơdah drei kmhal klei soh ngă. Drei kmhal klei kkuh akâo kơ ñu ngă. Ai tiê drei dŭm čang ngă. Arăng hĭn lu, drei đăo Aê Diê. Ƀiădah, drei amâo mâo knang kơ Aê Diê. Drei knang kơ klei ktang drei pô. Knang kơ mnuih. Msĕ si hlei pô jing điện thoại. Mnuih. Điện thoại anei tui ñu dôk. Ñu mâo dưi anôk hrip, anôk êwa. Ñu pia trong không gian win sat dơ̆ng blŏng dih. Arăng hĭn hlei pô hrih mnuih drei. Aê Diê. Ñu dôk hlăm dih ñu dôk dlăng kơ drei. Ƀiădah klă Khua Yang dlăng phung kpă ênô, knga ñu, kpmư̆ ti ñu wah lač, ƀô̆ mta ñu bi kdơ̆ng hŏng phung jhat ƀai. Ƀiădah drei bi kdơ̆ng phung jhat ƀai. Klei jhat, dơ̆ng klei jhat. Mâo yơh. Drei bi kdơ̆ng ti kkuh Aê Diê, Ama pô hrih mjing drei. Hrih mjing drei lač hrih mjing pô anei, pô ƀai anei. Ñu pô mkra. Ñu mâo dah lăng. Msĕ si điện thoại arăng hĭn. Ya mta điện thoại arăng ngă, tăm pah dlao wač, leh ngă, lu mta mâo ñu. Hlăm tổng đài ñu, leh anăn win sat arăng thâo, arăng kăt dih. Arăng bi rai hĕ, ñu mâo mâo ñu jih leh, êwa ñu. Snăn, Aê Diê, drei kkuh akâo Aê Diê, Aê Diê srăng kăt si, suôt si, yua yang jhat jai mnuih. Ti ƀuh năm Êphêsô. Klei bi blah ngă, klei bi blah. Djŏ kđeh êrah, ƀiădah hŏng klei kčuat, hŏng klei bi blŭ. Hŏng klei ai tiê mčah, hŏng klei trei ăt sĭt. Yua anăn, klei ai tiê blŭ, ñu ktang hĭn kơ vũ khí drei arăng hĭn. Dôk arăng thâo mjing kđeh anei. Snăn, arăng hĭn jih jang anak čô čiăng Đêga, klei čŏng, klei ăl, klei nač, klei bi kah ka, hing ang, bi kâo khua, bi kâo khua, bi khua. Brei djŏ hŏng klei tăm pah. Leh anăn brei mâo lu mta klei kkuh kơ Yang. Leh lu phung đăo arăng hĭn ngă kplĕ kplĕ. Mâo leh hing ang. Yit anăn bruă mơ̆ng yang jhat. Ai tiê mnuih bŏ hŏng klei soh sat ƀai, hlei pô dưi thâo. Kâo jing Aê Diê Yêhôwa pô kăp iêp ksiêm dlăng, lông dlăng jih jang klei ngă. Hlăm hdruôm hră Yêrêmi, kdrêč 7, kdrêč dua păn. Drei jing sang kơ Yang Mngăt Jăk Aê Diê. Tơdah sa čô brei sang Aê Diê, Aê Diê sang brei. Sa čô pô ngă soh, Aê Diê bi kmhal jih čar. Ya, thâo mơ̆n. Arăng hĭn, drei mâo bi mčah Aê Diê, drei mâo kmhal. Drei mâo klei bi khăp. Drei bi mkrŭng kơ, bi mjŭ kơ. Kơ knang kơ kđeh. Kơ nao ur driâo, hlăm kđeh êrah anei. Arăng mâo ngă bruă driâo. Ƀiădah yang jhat adôk, ya hlăm drei ka mâo klei bi mčah Aê Diê. Brei bĕ drei ur kơ Aê Diê, hia kơ Aê Diê, čŏng ƀuh wah lač, jih jang sang Aê Diê, anak čô čiăng Đêga drei. Yua hĕ drei. Brei ur, tơdah Aê Diê mâo bi lač. Hlăm hdruôm hră Klei Mtô Mñă Klei Bhiăn kdrêč 7, êlan 21 truh kơ 26. Ti ñu blŭ. Đăm huĭ ôh. Aê Diê Yêhôwa ih mâo klei krư̆. Ñu srăng suôt phung knŏng djuê, găp djuê anei. Brư̆ brư̆, brư̆ brư̆. Ƀiădah brei drei nao giăm Aê Diê. Kơ Aê Diê Yêhôwa. Ênuk đưm tah đa hlâo dih, drei ƀuh Y-Môis giăm hlăm klei bi blah ngă dua čô mčrơ̆ng, ya ba, čô tĭng êngiê, čô tĭng hnuă. Msĕ si mâo klei blah ngă mâo klei dưi. Si ngă, ya krơ̆ng mnuih prăk ƀĭng lĭng kahan klei bi blah ngă. Ƀuh ya klei myang Aê Diê pô bi blah brei kơ drei, ñu đru brei drei, ñu dôk mbĭt hŏng drei. Yêsu ăt bi blah ka dleh bruă ôh. Sa čô kơ̆ng pô lăn, lăn dôk mĭn jing tlam. Huĭ kơ tlam. Y-Sôl ñu knang kơ mjâo. Yuăn pia ba. Knang kơ kđeh êrah ñu, mâo knang ăt jih kwah. Si ngă jing Y-Sôl. Anak ñu, tâo anak ñu, djiê čih, anak tuč ñu, ƀĭng jing ñu pô. Ih ƀuh ya. Drei mâo mâo dưi, tăn kơ ăt mui bi mil čăk Aê Diê, rŭng kŭ či jan găp djuê êpul, phung dĭng buăl Aê Diê, tŭk mŭt hlăm dua mil anei, soh ih pap brei hŏ. Djŏ djŏ drei srăng mâo sa ai tiê mbĭt, drei khăp yơh mơ̆ng wah lač, kmhal kơ soh Aê Diê srăng đru drei, kơ mjưh dăp anăn. Amen.